ہر سال دسمبر کا مہینہ ہمیں زندگی کا ایک برس کم دیتا اور رخصت ہو جاتا ہے۔ اپنی آنکھوں میں بہتری، روشنی، کامیابی اور فروغ کے خواب سجائے اگلے سال کو خوش آمدید کہتے اور سوچتے ہیں کہ شاید یہی وہ سال ہے جب حالات ٹھیک ہو جائیں گے اور امیدیں حقیقت کا روپ دھار لیں گی۔ سال بدلنے کے ساتھ ساتھ حکمران تو بدلتے رہے، لیکن طرز حکمرانی نہیں بدلا۔ ہر آنے والا حکمران کبھی حالات کی خرابی کا ذمہ دار سابق حکمرانوں کو ٹھہراتا ہے۔ یادوں سے جڑے یہ سبھی ماہ و سال یوں ہی آتے جاتے رہیں گے۔ تبدیلی کی آس میں بھٹکنے والے عوام بھٹکتے بھٹکتے کہاں پہنچتے ہیں؟ ہرا 2023 نا سال گدرینگا، سفید پوشنگا بندغ آتے کہ بھاز مشکل گدرینگا، انتئے کہ مہنگائی عروج آ اسکہ اور ہر 15 دے آ، 10 دے آ ریٹ آک ہنداخس بڑھائنگسا کریرہ کہ غریب بندغ بالکل محتاج مس، اراٹی تینا توس بالکل کننگ کہ ہم محتاج اسکہ۔ تو 2024 بننگ ٹی اللہ کے کہ پوسکن انگا نمائندہ غاک، الیکشن ہم مننگ ٹی ءِ اور 2024 ٹی تو پوسکن آ نمائندہ غاک برور، ننے امید ءِ کہ او مہنگائی نا زی آ کنٹرول کرور اور امن امان نا زی آ کنٹرولی مرو انشاءاللہ۔ ہرا کہ ارے 2023 نا سال گدرینگا، نن خنانہ کوئی جاگہ سے آ پوسٹ اس بسکہ، 20 پوسٹ اسرہ یا 15 پوسٹ اسرہ، 5000 بندغ نوجوان داک صحب آن ہلیس تاکہ شام اسکا دا 5000 نوجوان ہندن مچ مسرکہ، ہندن حساب مسرکہ کہ ہندا بے روزگاری نا وجہ آن ہراکہ ڈگری دوٹی ہرا مشقت آتیٹی نن خنان ہرا نوجوان آتے، ہمو نوجوان آک مایوس مسر۔ یقین کس خنانہ تا کوئی بخال ئسے نا دکان آ کاریم کریکہ، کوئی ہوٹل ئسے آ کاریم کریکہ، انتہائی ننے افسوس مسکہ۔ ہراکہ بروکا ننا نسل دافتے خناکہ کہ بھئی دا تا زندگی دا خوانانو، دا ڈگری دوٹی پھیری کننگ ٹی ءُ، او بھی خواننگ آن مایوس مسو، اسٹ بالکل پارے کہ بھئی نن کوئی پین کاریم اس تینا کین، لیکن نن خواننگ ٹی ہچو ننے ملنگ ٹی اف، ننے نوکری ملنگ ٹی اف۔ ننے بھاز انتہائی مشکل اٹ ہرا کہ ارے دا گدرینگا، اور داسہ 2024 نا ہرا سال بننگ ٹی ءِ، نن امید تخنہ، لیکن امید اف، پدا بھی امید تخنہ، ہرا بروکا سیٹ اپ جوڑ مرو۔ ننے یقین ءِ، ننے امید ءِ اللہ غا کہ 2024 ننا خوشحالی نا سال اس مرو، ننا ملک کہ، ننا صوبہ کہ۔ نیا سال، نیا دن، نئی امنگیں، امیدیں اور دعا ہے کہ 2024 کا پہلا سورج پاکستان کے لیے، پاکستانیوں کے لیے اور ساری دنیا کے لیے خوشیوں سے بھرپور ہو، امن کا ہر طرف بول بالا ہو۔ رپورٹ مرتضیٰ بلوچ، وش نیوز، خضدار۔